Samueli wa 2, muryango ni wa 8. Daudi anashinda mataifa manji. Bada ya gago, Daudi waashinda Afilisiti na akiuhala mudzi wa Gathi na vidzidzi zha kwakwe kula kwa Afilisiti. Kidza Daudi akiishinda Moabu, akialaza its'i, gonya akiapima na lugwe. Kila arihopima ure wa lo lugwe kana mbiri, ro kundi riro ralagwa, na arihopima kwa lwa hahu, kundi riro ra hahu k'arilagirwe. Kwa vizho Amoabu makikala ts'ini za Daudi, makimuriha kodi. Kisha Daudi akimpiga Hadadezeri mwana wa Rehobu, muthawali wa Zoba. Daudi wapata ushindi uu wakathi Hadadezeri arihokala adzakwenda yuudzya sehemu iriyo muho wa Yufurati, ts'ini za uthawaliwe. Daudi wagwira ahirika farasi a Hadadezeri 1,700, kidza akigwira shikari 20,000 a kwenda na magulu. Daudi waatosa milango farasi osi mavuhao go magari, ela akisaza farasi 100. Bai Aaramu a kula Damesiki makidza mwaviza Hadadezeri muthawali wa Zoba. Marihokudza mwaviza, Daudi akilaga Aaramu 22,000. Gonya Daudi akiika vikosi zha majeshi kahi za uthawali wa Aaramu ko Damesiki. Be Aaramu makikala ts'ini za Daudi na makikala manamuriha kodi. Bwana akimupa ushindi Daudi kila hat'u arihokwenda. Daudi wahala zo ngao za dhahabu zirizokala zidzagwirirwa ni o ahumiki a Hadadezeri, achenda nazo Jerusalemu. Kidza Daudi akihala ng'andu nyinji zhomu kula mudzi wa Beta na Berothai, iriyo yere ni midzi ya Hadadezeri. Toi muthawali wa Hamathi arihosikira kukala Daudi adzagashinda majeshi gosi ga Hadadezeri, wahuma mwanawe Joramu kwa muthawali Daudi akamulamuse na amulike, kwa kukala were wapigana na Hadadezeri na akimushinda. Wahenda vivi kwa kukala Hadadezeri were mara kwa mara akapigana na Toi. Bai Joramu akimurehera Daudi viya zha fedha na zha dhahabu na zha ng'andu. Vivi nazho, muthawali Daudi akimuthengera Bwana hamwenga na yo fedha na dhahabu ariyokala waithenga kare kula kwa mataifa gosi arigokala adzagashinda. Mataifa gaga were ni Edomu na Moabu na Amoni na Afilisiti na Ameleki. Kidza akivithenga vit'u arizhokala adzaviteka kula kwa Hadadezeri mwana wa Rehobu, muthawali wa Zoba. Bai Daudi akiuya kula kwa alagani Aedomu 18,000 kahi za Dete ra Munyu, na akikala adzajenga dzinare. Akiika vikosi zha majeshi ko Edomu, na Edomu yosi ikikala ts'ini za uthawali wa Daudi. Bwana wamupa Daudi ushindi kosi arikokwenda. Bai Daudi akiathawala at'u osi a Iziraeli, na akihendera at'ue osi karakara na hachi. Joabu mwana wa Zeruya were nde mubomu wa jeshi, na Jehoshafati mwana wa Hiludi akikala nde muiki wa kumbukumbu. Zadoki mwana wa Ahitubu na Ahimeleki mwana wa Abiathari were ndo alombi, na Seraya were nde karani. Benaya mwana wa Jehoyada were nde muimirizi wa Akerethi na Apelethi, na ana a Daudi o makikala ni alombi.